Hello, ripengrang, nisrengba sakantikon rim·chaksotaia Garo Teer Formula channel-ona. De, sakantinan pringnam, inambegipa pringni bakona sakantikon rim·chaksotaia. Bang·a manderangan net opani a·sel video-rangko nina gita man·jamo. Anga na·simangna 19 tarikna on·atna, 19 tarik, ja 3, 2026. Garo Hills-o net opani gimin bang·a manderangan angni on·gipa gutirangko ra·na gita man·jaha. Re·anggipa antioba house aro ending membership-rango namen success ong·a, aro da·orode membership-o house aro ending-o namen success ong·enga ine. Uni gimin bang·a manden Garo Hills-ni manderang ian chingni songonasa video upload ka·na aro dingtang dingtang kamrangna tangka withdraw ka·na Khasi Hills-onasa re·baa amo. Batan neng·nikaniko man·jok aro tangka paisa bikotna aro dingtang dingtang nanga kamrangna namen namchimota. Da·ororo chasongde internet donggijade cholnijajokmo. Uni gimin da·o internet watjok namjok. Na·simang video-rangkoba nie nambalrangkoba kal·na gita man·gnok aro dingtang dingtang nanga kamrangnaba internet-ko jakkalna gita man·jok, namen namjokmo. Uni gimin da·orode internet donggijade cholnija, jada dakpilamo manden. Jebongbo na·simangna anga 19 tarikna gutirangko ra·baha. Jemangan membership-o na·simang join ka·na gita sikengachim na·simang join ka·bo. Anga na·simangna membership-o success ong·gipakoba na·simangna upload ka·enga aro membership-na anga salantin gutirangkoba house aro ending-koba on·enga. Uni gimin na·simang join ka·na sikgiparangde join ka·bo. Single house, single ending, mijaloba namen single ending-o success ong·a. FR-oara 22 pair number kal·jok ru·utani ja·man. Anga single ending-ko 2 ending-ko on·amo membership-o. Da·alde namen success ong·a. Aro SR-o bata kal·achim. SR-ode 50 kal·abamo. Anga na·simangna SR-o on·gipa ade 5 aro 0-ko on·a, ending-ara 1 aro 0-ko on·a. Da·ode 05, 50 kal·china gita aganamo. Ia 0-an chikkingkode kal·nabe ine anga na·simangko agana, mena mini salan kal·a. Da·ode SR-oba namen success ong·a, house ningko bon·e ra·gipade 05, 50, direct ian ending aro house-ba na·simangna 0-ko on·a. Ulta bulta dake na·simangko kal·china aganachim, na·simang kal·giparangde man·engen. Aro anga jumang channel-oba jumangrang donggenchim ong·ode aganenga. Jumangrangba namen success ong·a ine mingna aganenga. Comment ka·giparangko anga check ka·enga. Uni gimin na·simang jumang channel-koba nina gita gualnabe. Anga jumangrang donggenchim ong·ode na·simangna jumangko salantin agangenne. 19 tarikna anga na·simangna house-ko ra·baha. House-ara ong·jok 7 house aro 2 house ne. Ending-ba same ong·aigen, 7 ending aro 2 ending. Repeat kal·pilna na·simang target name nikgenchim ong·ode kal·pilbo, indiba target-rang name nikjagenchim ong·ode na·simangsa, na·simangni jumangoba target-o 22 chance donga ong·ode kal·pilaibo, indiba na·simang main-de ianiko 27, 72 aro 77-kode kal·bone. 2 ge·gni dongajokona 2 house-ko kal·genchim ong·ode 2 house-kon kal·rongaia. Kal·rongbata 2 house-koan chang·anirangde kal·ronga, uni gimin na·simang 2 house aro ending-ko ra·e nitena gita man·gen. Ia house aro ending-niko tarie kal·nade bang·ja same nambal ong·ani gimin. Minggittamko na·simang kal·aibone. Minggittamko kal·bo 27, 72 aro 77. Ia 22-kode na·simangni target name nikgenchim ong·osa kal·pilaibone. Da·ode anga na·simangna direct number aro hit numberko on·atna. Direct numberko anga na·simangna on·atgen. Unigimin na·simangni comment ka·giparangko anga bang·gija uiatna. Bang·a manden membershipo upload ka·gipako nikemingna angade G Pay dongpaja, mai dake join ka·gen inemingna aganengamo. G Pay dongjagenchim ong·oba na·simang angna call ka·bo, call ka·emingna na·simang gipin salbalrango watatemingna WhatsApp group-o join ka·na gita man·skagen. Na·simang badiao join ka·naka. Membershipo on·giparangko anga WhatsApp-o on·na gita man·skagen. Single house-oma, single ending-oma, gutioma, na·simang badiao join ka·naka, join ka·na gita man·gen ne. Na·simang jajrengna gita nangjaba angade Google Pay dongja, membershipo join ka·na gita man·ja inemingna. Na·simangna anga WhatsApp-o on·na gita man·aigen. Unigimin na·simang jemangan join ka·nakangachim call ka·na gita man·gen. Da·ode anga direct numberko on·atnamo. Direct numberko anga mingbri gutiko ra·baha. 27, 75, 12, 47. Mingbri gutiko anga na·simangna ra·baha, iarangoniko na·simang kal·engon ulta bulta dake kal·bone. Normalo kal·bo, badiako target ong·e nika, na·simang hit ka·e kal·bo. Da·ode anga na·simangna hit numberko on·atna, hit numberko minggittam gutiko anga na·simangna on·atgen. Na·simang namnikgenchim ong·ode hit ka·e kal·na gita man·gen. Hit numberna minggittam guti ong·gen ne. 34, 79, 16, minggittam guti ne. Iarangko na·simang ulta bulta dake hit ka·e kal·bo. Iarangoniko na·simang 100 ra·genchim ong·ode 20, 30-nide na·simang ulta ka·e kal·bo. Maina numberkode ulta ka·e kal·na gita nangaia. Unigimin na·simang ulta bulta dake kal·na gita nanggen ne. De, da·ode anga na·simangna chatni gutiko ra·baha, na·simang chatni gutiko niangbo. 46 into 30, 32 into 30. Iako na·simang into ka·e kal·e nina skenchim ong·ode kal·e nina gita man·gen. 1380 ne. 80. Gnigipaode 960. Da·ode 13, 80, 96, 60. Iarangko na·simang kal·e nina gita man·gen ne. Na·simang chatni gutiko kal·na skenchim ong·ode iarangko kal·e nibo, ulta ka·gija direct kal·aibo. Anga da·ode na·simangna maidake ending aro house-rangko kal·rongaiako on·angna. FR-ode bata kal·achim 22 mo. Gni house aro gni ending mo. Gni house-ko kal·genchim ong·ode, ge·gittam house-ko kal·rongane, ge·gittam nokko sni, dok aro gni. Bang·a salon gni house-ko kal·genchim ong·ode, gni house-kon kal·rongpilane. Ending ara gni ending-ko kal·genchim ong·ode, bri ending aro bonga ending-ko kal·ronga. Da·ode na·simang ianiko kal·nade, gni house-ko main important ong·e ra·na, na·simang kal·na gita nanggen. 24, 25 ne. Una agreba ianikoba na·simang tariemingna kal·aibo. De, na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo. Kal·enggipa sakantinan best of luck.